კითხულობს ავტორი ოთარ აძინბაია. მოხიოლუდჷ ირ ოჭმარეშ გოთანა, მუმულეფი თექ იჸონუნდეს უჯგუშო. ჭვილი გურსი მუთუნ ვამხიოლუანს, შურ ვაბდგუმდას აფხაზეთიშ უმუშო. ქიგიოძახი ჩქიმ ჯვეშეფიშ სასაფლას, თქვანი სქუა თქვანდე შორსი ღურუნშო, არძა ჭირ დო ირ ლახალას ქიგორზებ, ვეგნაღინშო აფხაზეთიშ უმუშო. მთელ ქიანას ქიგაგონეს სქან ხვარაფი, ბრელს ისინახეს, უჩა დიხა ჭკომუნშო. საქორთუო, დუდი გეშიკურცხინე, პოტიკირექ აფხაზეთიშ უმუშო. საქორთუო, ირო ართო ვორდით დო ართ დღას ვერგუქ სამარგალოშ უმუშო. აფხაზეთიშ დორთინაფა შეგილებ, სამარგალო, საქორთუოშ უჯგუშო. საქორთუო ღორონთიქ ვაჸუას აფხაზეთ დო სამარგალოშ უმუშო.